Mëjk ja tuupoj ojts myiny, mokjotp ojts nay'ijxpaatyënë wijy. Yëkxon junäty tyupëjy, pakwa'ats ëjts junäty. Ojts ja pak ja myajkäts xu'uxy. Ojts ja pak ja myajkäts käjpxy. Jooxëm ojts xtatskukäjpxë. Nëmp ojts xnëëjmë: Mokpëjy, mokpëjy, mokpëjy. Näjäw'ätëp ti ojts xukmatey. Tu'uk ja moktëëm jam xyëmumpëkwa'any mejts jam amp jotp. Ojts nya'oxy. Yëkxon ja nkamtë jotmay'ëëky. Tso'nitam jyaty kyupety ku ka'ap pën t'ukyuunë t'uktunë, pën amujk ja xëjk yëk'etp, pën ja pixy pyëx mëët kuyatp. Jate'n tsam ijty nmëët kuyaty ku nmutsk'aty.